Mun kalukau te pire jadi lah ije pisau ka jandau? Jadi, jadi lah. Jadi lepah duit tuh. Minum duit berarti. Oh, kayu hapa mapui tuh tabalien lah. Akan bahan arang. Kan bahan arang ah te. Mantap. Oke. Melai kueh dinu tabalien kau? Ini palela bara simbahan. Masih purah ih gau lah. Bronang Kuatan itu lah. Tidak Bronang anu, Bronang Ije, Bronang Due gitu nggak tenang. Bronang Ije. Bronang Ije lah. Bronang Due nah kan anu. Sirat. Sirat lah. Kilen katahi jadi gawi anu manasal tuh, Bang? Hah? Kilen katahi jadi gawi jituh? Wai. Manekuni gawi tuh. Bara aku harun terai bara kelas, tamat SD, balalu terai, balalu bagawi parei. Nyamah tuh. Telu. Ampin sanaman kilau tuh ampin gawi. Beda-beda sanaman tuh lah. Beda-beda. Sahabat kacamata, itah lagi tabela. Jadi uluh bakas. Pire umur wayah tuh, Hul? 40-an. 40-an lah. Sama kurang labih itah hara. Kurang labih. Ya. Jituh narai ara jituh? Eka manyuhup. Eka nyuhup lah. Eka nyepuh uluh nah. Amun habasa nyepuh. Ya, kamu krema oli ya nah itu. Yo. Ayungku hapan oli aku nyuhup, dia hapa danum. Tege. Oh, iya, danum iya. Sila te. Yang piran randang sinde lah. Hapa blower nah. Iya. Eweh aram nah, Wal? Arangku anu, Karli, arangku manak Bapa Riko. Oh. Asli uluh Bronang. Wah. Bronang Kuatan. Kuatan. Oh, pisau narai ara sewut ah jikau? Balitung arai. Pisau balitung lah. Basa itah. Basa itah. Turun. Oh, bulu narai kan anu te? Kan anu puputan. Bulu manuk. Bulu manuk lah. Campur bulu sakan te kia. Burung anu, manuk hutan. Oh, nyirat sampai itu lah. Sirat ih. Dia mili. Dia nyamukon basa uluh nah. Woi. Kenapa anu kalau sambak ni dekat pa gitu. Iya. Anak di mana nu nampak ruangan. Iya, saja nah. Manen. Yo, manen bulan mambang aja ke Madura nah. Yo, Raja Madura. Makanya Madura dari kita berkayang gini. Nah, anu awalnya di situ, katanya apa kami orang, kami mah orang kaya, orang kaya. Narai ara sewut ah je eka nasal ah jikau, je penda jikau nah? Itu landasan, bawin tasal ara kia, landasan ara kia. Sanaman narai anu jikau? Jituh? Yo. Alat traktor. Alat traktor. Jituh je puna ayu uluh huran. Ayu liau bue huran. Ini dia suka bulat-bulat butir jadi, cuma anu dulu tu. Sama tu lah bue begitu tu, kalau ini kontrol tadi tu aku majak nanti, handak labih 10 kilo.